نو ای حدیث کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم شروع مچے کنٹا تکا دات و واجہ بیان کت جمعانی روچ۔ رندا گوشگ بو، واجہ تی واسطہ ما ممبری جوڑ کناں۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، ٹھیک ہے، ممبری جوڑ کنے، ٹھیک ہے، ممبری جوڑ کنگ بوت۔ تو برحال حضرت جابر بن عبداللہ فرمائنیت، كان جذع يقوم عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فلما وضع له المنبر سمعنا الجذع مثل أصوات العشار حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم۔ واجہ کہ ممبر سرا نشت، مچے کنٹ کہ واجہ تکا دات گو ہمارا خطبہ داتا، اشیا گروک شروع کت۔ ای بیجانیں کنٹا گری۔ صحابہ فرمانا، شروع اشی گروک ہمی وڑت انچو کہ گندے یک ہما اشتری کہ زاگے ٹیمبا چون آ دردم ببی کوکار کن، شروع ہمی وڑت بلائیں آواز یت۔ واجہ ممبر سرا چہ ایر ات، شو واجہ کنٹارا بگلا کت، کنٹے سرا دست ایر مشت، گوشی پدا گروگی کم بوان بو، آخری ہم وڑا گندے گونڈی چکی بگری تو آئی پت و ماتارا وشان کنگے کوشش بکنن۔ گروگی بند مہ بیت۔ ہمے پیما آئی ء گروگ شروع کت۔ فصاحت النخلة التي كان يخطب عندها حتى كادت تنشق۔ ای کنٹا انچو گریت، ما گو ای کنٹ ترکیت۔ ما گو ای کنٹ ترکیت۔ فنزل النبي صلى الله عليه وسلم حتى أخذها فضمها إليه۔ واجہ اشارا بگلا کو، اشارا چکی تو بوسہ دات و اشارا مطلب پیار دیگ شروع کت۔ فجعلت تئن أنين الصبي، گڑا آخری چو گونڈیں چکے پیما آواز یعنی کم بوان بوت۔ گونڈیں چکے گندے بگریت۔ التي يسكت حتى استقرت، کہ گونڈیں چکار تو سے بس کا مگری چی ورے، چی تر بدیں، جوسی ورے، زر بدیں، پدا تک خاموش بی۔ ہمیں وڑا ای کنٹ خاموش بوت۔ شما بزانت کہ یک کنٹی اللہ ء رسول ء حیات واجہ پمے واسطہ گریت کہ واجہ منی سر انتقال نہ دیگ ء۔ نو ادا من واجہ مطلب شی کہ منی تکا منی پش کپتو۔ تو اندازہ بجن گڑا واجہ جدائی مذاق ہے۔ واجہ جدائی مذاق نہیں۔ حدیث توکا موجود ہے۔ حدیث توکا انت حضرت ابوبکر اللہ رسول وفاتیا چی پد عمر ء را گو عمر برو ان ام ایمن لوگا، واجہ ہر وقت شتا ای زیارت تا ما شما بھی روند۔ گوشی ما شتا ام ایمن لوگا، ام ایمن کہ مارا دی گروک شروع کت۔ گڑا ایشاں گوشت کہ تو چیا گروئے؟ ما يبكي، چیا تو گروئے؟ ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم، نبی خیرانی توکا انت، وتی اللہ ء گورا شتا، پرچا گروئے؟ فقالت ما أبكي ألا أكون أعلم أن ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم، من واسطہ نگروگاں کہ من نزانی کہ اللہ ء رسول ء واسطہ اللہ ء کرا چچو انعام است۔ واجہ خوش، اللہ ء ملاقات ء شتا، اللہ ء کرا شتا، اللہ ء گورا شتا۔ من اے واسطہ نہ گروگاؤں، من چیا گروگاؤں؟ من ہمے واسطہ گروگاؤں، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء، کہ نو وحی سلسلہ بند بوت۔ اولا اللہ وحی راہ دات، قرآن راہ دات، یک رابطہ ہی ہستا۔ اولا اللہ رابطہ وحی ذریعہ، جبریل بار بار ات، وحی ات، ہر روچ نوکیں آیت، نوکیں احکام، نوکیں چیز، یک بلائیں نزول رحمتیا واجہ وفاتیا چی اے سلسلہ بند بوت۔ اے سلسلہ بند بوت۔ فهيجتهما على البكاء، نکے داری ابوبکر عمر بھی گروک شروع کو۔ آ بھی گروک شروع کو، فجعلا يبكيان، دوئیناں گریت، دوئیناں گریت، سئیانی گروگا لگت۔ تو منی عزیزاں، ہما مردم کہ وحی بزانت، وحی برکاتاں بزانت، وحی قدرا بزانت، گڑا ہما مردم زان کہ وحی چی،